सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को नमस्कार। और आज म्हारा साथ में बेटमा का पास में धुरेरी गाँव में वहाँ से सचिन भैया और म्हारे से मिलने आया और इनकी भी इच्छा है कि दो चार बात से ये आपको मनोरंजन करे। तो सचिन भैया। आज हूँ सिपरा आयो, इंदर भैया से मिली ने बहुत अच्छो लग्यो है। और इंदर भैया का साथ में रहा तो बहुत अच्छो लगे और इनसे बहुत अच्छी बात थोड़ी थोड़ी सीखने के मिले। तो आज थोड़ी तमारा, हूँ भी थोड़ी हास्य का लिए कुछ बात रखई रियो सामने। अब देखो कई होए, ये औरतना रे, ये औरतना को दो टाइम रे बैठने को, एक तो इनको टाइम रे दुफारिया में बैठने को और एक टाइम रे इनको शाम को। अब ये दुफारिया में बैठे तो अपना पति की बुराई करे, अने शाम के रे तो उनी पड़ोसन की बुराई करे। अब दोपहर में वहाँ जाइने बैठे पड़ोसन ना के। अब पड़ोसन ना कई करे, "यार, म्हारो पति तो मतलब यार कई सुने ज नी, मने ऐसो कियो तो ऐसो करे।" अने शाम के रात के ने अपना यो करे, पति की बुराई भी। बहुत बढ़िया बात की रहा है सचिन भैया कि हमारी आजकल की जो नौजवान बाई ना, महिला ना है, ये दिन में दो टाइम बैठे और जैसे दिन में, दोपहर में तो अपनी सहेली ना कने, अड़ोसन पड़ोसन ना कने बैठे, तो अपना पति की बुराई करे, और जब शाम का अपना पति कने रे तो उन्हीं सहेली ना की बुराई करे। और आ बात बिल्कुल फैक्ट है, सत्य है। वाह, बहुत बढ़िया सचिन भैया, और कुछ शेयर करें आप? और कुछ, और थोड़ो सो भाषा को हूँ यो करूँ, जैसे कि अपने गाँव की भाषा रे और अपने जो गाँव बोला और के सिटी की भाषा, तो बहुत सारा लोग अपना आपके मतलब एटीट्यूड बताए और अपनी भाषा रखे सामने, तेरी मेरी लगाए हुए। तो बहुत सारा से तेरी मेरी लगाने में कई थोड़ी गड़बड़ भी हुई जाए। हाँ। अब गड़बड़ हुई जाए तो गड़बड़ कैसी है? "अरे लो जल्दी चलो, मेरे को मोड़ा हो रिया है।" बहुत बढ़िया। "चलो जल्दी चलो, मेरे को मोड़ा हो रिया है।" मतलब है नी, कई उके कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा वाली बात रे है कि रे गाँव का, पर शहरी भाषा को जब इस्तेमाल करनो चाहो वी तो कई होए है, वी बतई रिया हमारा सचिन भैया। हाँ भैया, दूसरा। अरे, एक भाई का यहाँ जाए बैठने, तो वो मतलब बहुत जल्दी जल्दी तैयार होई यार। तो यार, उके बोला यार कि, "भाई यार, तमारे कहाँ जानो?" "अरे यार, तुम रुको यार, चाय पी लो, और थोड़ो मैं बिजी हूँ, आज मेरे को पावणा जाना है।" हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब इमें कई हुयो, गाँव की भाषा और अपनी सिटी की, सिटी में गाँवड़ी, तो वो थोड़ी उके मिलाता नहीं अई री। हाँ। अब जिका बाद कई हुयो, एक बार मैं थोड़ो बस से, मतलब कॉलेज से अई रह्यो थो, अपनी बेटमा। हाँ। इंदौर से, तो एक लेडी बैठी थी पास में, तो रस्तो थोड़ो ऐसे ही थो। तो लेडी के लग्यो यार कि बस वालो कुछ ज्यादा गाड़ी भगा रियो, तो लेडी ने बोली बस वाला, "अरे ओ भैया, धीरे गाड़ी चलाओ, डचीके लग रहे हैं।" बहुत बढ़िया। महिला बोल रही है बस वाले को कि, "भैया, गाड़ी जरा धीरे चलाओ, मेरे को डचीके लग रहे हैं, डचीके।" अब उसको, बहुत बढ़िया। और कुछ शेयर करना चाहेंगे भाई साहब? एक भाई नई नई कार लाया गाँव में। हाँ। तो वो बोलता है थोड़ा एटीट्यूड दिखा के। हाँ। सबको, "अरे यार," पड़ोसी को, "अरे तुम एक काम करना, सबके सब मेरे, तुम जो भी है, कहाँ घूमने वूमने का प्लान बना रहे हो, एक काम करना, सबके सब मेरे, सगले के सगले तुम मेरे साथ चलना।" सबके सब बोलने की जगह बोल रहे हैं, "चलो तुम एक काम करना, सगले के सगले मेरे साथ चलना।" बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जब हम अपनो ओरिजिनलिटी छोड़ीन दूसरी भाषा का पच्छे पड़ने जावा, तो आसो स्वाभाविक है, अने हमारी पकान का तो पकड़ई जाए आदमी। तो भैया की रया कि नई कार लेके आयो ना उका दोस्त ना की रयो, "चलो सगले के सगले मेरी कार में बैठ जाना।" बहुत बढ़िया सचिन भैया। बस ये बात है, और इंदर भैया के साथ मिलने बहुत अच्छा लग्यो, बहुत अच्छी, ये भी बहुत अच्छा अपना, ये प्रसिद्ध है और बहुत मिलने की इच्छा थी इनसे, आज मिलियो, बहुत अच्छा लग्यो इंदर भैया। चलो सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को पुनः जय हिंद, जय भारत, और आप वीडियो देखता रहो, और अगर कोई और का अपनी किस्सा, कहानी, कविता वगैरह कोई हर टैलेंट कहाँ की जगह भी हुई सकते है, तो अगर कोई भैया अगर अपनी कविता, कहानी वगैरह भी कोई भेजनो चाहे, चुटकुला वगैरह, तो उनके सादर आमंत्रित है। वहाँ व्हाट्सएप नंबर 9993992490, आप संपर्क करी सकता हो। जय हिंद, जय भारत। जय श्री राम।